Ithe ningu no Reverend no kiu pesü ningu vilo pilivakeno ningu kümtsü no chuluvai. Tighenguno hipau gholo no atsa lakhi kini shighi Reverend lau injik phaluni chaghi ye. Sim yeghi kijeve ipi akeu ye kughenguno hije je hi kümtsü pighiva kemu. Ti kiu kishipu kijeve ishi keno ti ningu no chuluighani kemu. Akhoto aküsü oghengu ye ishema ye. Sim yeghi lo SBK Ntomont eno Aizito ipeghive keu kumo aküsü. Ntsümsha ishi no ye oghengu ye kughenguno kijeve ipi kümsü lo acheni eno vethalangino opelo pitsüpenge shikimchani. Ti ye initially pighive keu ti hukikithe zümlü sim yeghi lo iloghive keu vechemene kutho. Ke sim zümlü hukikithe zümlü loge ipi 60 sogholo kini na ipeghi ti ye na NSRC mtsüm shade leno ipiven shi tipau zümlü gholo no. Ishi pu ti leno ashe, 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 ashe ti kütami ipeghive. Oi, itaghi tipau zümlü lono aküpala alamshe na shi. Ishi pu ti leno hi akümsü hipaqo kütüqü ipeghive. Ishi ke tighenguno. Eka kijeve sim kuko kijeve keu ti charismatic movement sim yeghi lo ighi keu vecheono kijeve keu. Acha. Igeti ningu no ajeli kutomo lono, ado kutomo lono, Alhou qhemimu kube mama yeghi aküsü kuela pacheng aküsü kuchou aku tipau bulu chemu gegemu ti sim kuko ho kijeve keu aküsü eno aküsü kuchou aku ye charismatic movement, revival tipau, revival movement tipau hukikithe zümlü sim yeghi lo ighive keu vecheo no simi American Baptist SBK Aizito abolo khakhi keu tipau hepho ipeghive keu ipi ningu no atughiu tipau phuphelo ani. Akiniu shighi ishema ye sim ye kükhave masa ipi aye khana pacheni eno noghi Alhou pulo shagha ye kükhalu kepu sha ye SBK Aizito ngo Ntomont kumo no kükhalu nani eno kükhalu ve kepu sha nge ipi pitsani. Tighenguno hi kumo kükhave ngeghenguno hipau shimove aye, hipau shive aye SBK Aizito ngo Ntomont kumo ye kükhalu ve nani ipi keu okükümsü agha ye küsa jespe nge oshikimchani. Ti hi kushi ye kijeva keno, ipu charismatic movement ighi kelo, wusheghi le kiu kiu toi kiu ta shive keno, ti kha akimqo ye mla akimqo tipau ithiva ishi keu hu, kükhalu ve masa pitsani, ipu kükhalu ve ngeghenguno, tipaqo lha ye ketiti shikitheve masa kepu ani, hino timi qani ipi keu ino tipau shimove. Hino timi no alomo cheni ipi keu nono tipau shimove, ishepa ye, aküpülü küxü lono compromise ngi ta kumokine. De aküpülü küxü timi khuno compromise ngi. Ikemu hi ye, hi azümlü kitheve cheono ipeghi na shi. Ipu ino tipau lo ilo, awo shi ilo, ilo ihi qo keu lono hipaqo ipeghiva shi. Ike tighenguno ningu ye tipaqo purushiru mkha. Ithulu mkha, ithulu yeghiva pu, yegha ni ampighi, ye nighi kha iphe tipau oklo kile, tiktoto lo shimo ma chipsha ke ipi ni ampighi ino mla ghi yoghi tishi kümsü lo keu kani. Tiu toi kütami ghi titoi keu ghi aghi nani. Ishi ke tighenguno, ino nono, momu pano, tishi kümsü lo akeu qo hu ye ithe ye, tipaqo yegha pe phemo no, akümtsü aküvü lono, sim ye pekthil ve masa ipi pikeu, ighono aküpülü kije sha ye, kükhalu ve nani, ikemu, Aizito no ighive, ipi pa kükha mla. Ntomont no Aizito lo iloghive nono ipeve ke nono iloghive. Ipi pa te, kati akhu thakhala khamla kisu. Le tighenguno kükha ngi. Ike tighenguno, ye Ntomont qo ghi, Aizito lo ngo akemi ye, kukena, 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 je ke asü je khangi wa pi khamla. Ishi ke tipaqo, ye khamlo dono khapu vini pi. Alo lo kümsa kami pike vini pi. Ti shangu no pa amlo shimu mani. Ti hu toi, Aizito lo ngo akemi qo ghi, nono Aizito khapu ipeve ke, ono pini mo khapu ipeve ke, iloghive. Te surrender slip kutsa shi, ke ti sha ke la khilem kham la kisu. Ike tighenguno, sim kimye pu, sim ye lakhi shiven shepana pa ye, ye ningu sakhem kono, tipau mlo khapu pu, iloghive pa ye, ako ye, itim thau no, ningu pa pelu vene ngi chu. Tipau ve chu. Ike ti, pya keu kiqlo ye, hi ye, mamu alakha kishi keu tipau ghi, shive ghi luvi, eno shipe pa ghi luvi. Ikemu akhoto ye SBK Aizito eno Ntomont kumo kijeve keu ye doctrinal issue tsa shiva ingeti. Ike doctrinal issue lono, lakhi no American Baptist abolo kyo gena ti pape ghi khichin ipi keu lani. Ike ge tipaqo sakphem kwa lakhi ngova. Lakhi no charismatic movement, revival movement, shibuzna ghi tipau lo haye. Eno zümlü pape keu lono, hi khave keu shain. Tighenguno, nono pa keu kikhilo, eno ningu no vethala keu saplo ye. Azümlü adoglo ki tipau keu keu no timzi pe vernam tipaqo khili khikle puzna ghi. Nighi tipau no, Aizuto mi ghi tipau no, Nito Mount mi chemu ve. Nito Mount mi sha ghanam tipau kho zamul gho no, tikhe no, azkin shi tipau pape shi, eno tipau shi khiche gyu gola, khami kim gulve, ishi gyu ve chou no, akho aho am kola kishul gebu shange, ebi, pitsula inge kyu ti vethola inge bishluan. Isha oshkim ti eno te point ak thula khinjulu nisha gyu ye. Ithe ye oshkim te nono nyogholo po hi kyu khiril pesi ningu vlep changena hi ningu area lo Alhou Qemqo lo kikimo puzneri. Simiye khakümtsüna chul kepu eno chul masa gyu tsagi oshkim te eno tipau pesi khla gibu shine. Ikemu itaghi noye nyogholongo pu piani, eno nono Aizuto mi shine, mamu Nito Mount mi shine gelo ye, Nito Mount mi lakhina pa ye Aizuto mi na kümsa gino pana la mitsali ki penga shivelvi. Mamu Aizuto mi lakhina pkelo gilo Nito Mount mi ye Aizuto mi tipo yokcho pengemu, Aizuto mi tipo ye, Aizuto mi salal ki penga shi, pana chipul ki penga shi, pana sa gyono. Nono ithe khiril pirive gyu, tipau, otsa tipau golo thopishiri. Simiyeghi lo ina hi kiu pighi va geno hipaqo, kichimi hipaqo ghi xaphi, eno hipaqo ghi itsapasi lo. Panongu ithange epkiu, noye kichimi aje Nito Mount mi shaghi lo, Aizuto mi shaghi lo gemu khunoqo angena pitsülunani mogia. Itehi ampi xa ajiqo ye Reverend Hevkhu, alono kimevu pa khupusupu hu xaphi. Atughi shiwa flo Reverend Joseph mlakiu. Reverend Hekiho, Aizuto lo mlachiru, iketi hu Reverend Hekiho xaphi, Reverend Zokhu, kümtsa mlage hu xaphi, Reverend Hento, Su, ti pa che mlamu, akümla active service la kha kemu hu xaphi, Reverend Yehoto, kila chune ye, nkim Yehoto ghe aküküpüna hipaqolo phalu, ishi ke ti tipau xaphi, hi Reverend Tokheje, Reverend Joshua, Reverend Mlato, ishi noqo ghi ti aküküpüna hipau lo kila, ilo atughulo kumo ghi mthosul keu cho. Ipu hi küpüna jiko kolo panongu thosul ke, ike tipaqo ti timkha ajo qo ini itha ajo ye, tipaqo xaphi ke panongu ini hi pi ajo thopishinenki. Ishama ye taga amqo ktau la, Nito Mount mi ti, hile ye la ti, Aizuto mi pa chige tain, sikyu pano Nito Mount mi khori, pano timi aküktsüm khami nono aje thigyu tipaqo golo. Tina Aizuto mi na aküküpüna golo gila tipano golo geno cho. Kela Nito Mount mi ghi pana ghi tipaqo khami ache gep choko toigyu aje. Ti Reverend Khaovi mamu ktami nono pisive gyu golo ktami khoje pilne mo geno. Ike ti initial pe ba gem ti Reverend Khaovi ye ti lhoto ku kethu no ilwaghi ghe tiye, paye küpüna mo veghi kwa, kapau tamla na gire peghi kitino, igem aküküpüna la pasum la gitu. Ipu aküküpüna sul kuye, Kivukhu, nakudem, Aizuto lo, teachers chegu, tipu aphi kem paye te tim drum shiva kyongo ba. Atughulo kumo gem, khave ke thono kümtsa mla pui le sul kuye, Reverend Hutoli, Aizuto lo akyu, tipu hu xaphi, tipu shelo, ti tipau kulo kilo ngo akiu hu. Madam Kitoli ye SBAK la mlamo kem kapa ye SBAK paskam titi mlage sue. Keti Madam Kitoli na jakhu. Hu xaphi ishi keti he aküküpüna bothulo no hu tike qoye. Ati panongu mige tipaqo xaphi puti. Thive kemi kutomo shiva kemu ithe tipaqo lo sul ke tipaqo ani. Ikihu ti otsa pasla. Tipaqo no thopishu line, eno thopishu nange bi ti pisul ve gyu ningu line ge. Hi chulini lo agem kho pelo no ge. Kümsü pin mono hi ye thopitsa eno athotsa. Simi ghenguno pitsangi ghenguno, piu ajiu shi, mamu nolami nilami shiri kümsü no atsa lebo kho inkit kha, mamu inküm ghale shive tsumupu. Sim Kukuhou küxü pasü ye kiu keno tipau ithi lono, itaghi kuchou eno kichiliu eno kiu ghenguno kiu kishive keno tipau kimchilu püzüna ghi achipiu shiphelulu eno kümsülu pengeghono hi pesü khüla tsülani. Video hipau shulu aghi ye khuno keno mamu khunoqo aho keno gha shipqhik lenge ghenguno mlange kumo ikemu Sim yeghilo kuchou xü ghili tiqheli mpe lono ghi ithilu pengeghono mlalo ange tighenguno video hi ithulu akemi. Kümtsü pelono ghi nono ini luve kiu shelo kütami lo ghi pevek phatsü pengeghono nongu lau shikimthi khunjulani. Chukulumi kümtsü shou küma keu shitsüpeni eno niu rüveno shikimthi nono ighi ningu area mi Alhou Qemqo lau eno Sim yeghilo hi xü ghili pesü küsa jeve tsükilo küma keu shilupeni. Alhou no okhupshu tsa peni eno ningu ye kemi pesü otsümla kemu itaghi Alhou no alo kütsü eno axukushu pesü okümgha tsa cheke toi oshaji pivitsü, oküxü pivitsü pu. Sim yeghilo kuchou eno xü ghili boko alo pi khilalo pege pu zamul tsala kivi otsü penge pi nikighi no shobetsani küma keu shipeni. Shikimthi. Ningu kümtsau kukui kilvetsüni.